السلام علیکم گلیں چاروکاں، شما چارگ ءَ منی یوٹیوب چینل این ڈی کے بلوچ ءَ۔ مہروان چاروکاں، مرچی ویڈیو بلوچی زبان ءِ دو نامداریں فنکارانی سرا ایں، استاد خیر جان باکری ءُ استاد عارف بلوچ۔ ءُ مہروان چاروکاں، اے دوئیں فنکار بے مٹ ءُ بے درور اَنت، بلے مرچی ما یک کسانیں ویڈیو شمئے دل ءِ تب ءَ بنائینتگ کہ شما بچاریں کہ ایشانی توکا شمارا کجام دوست بی۔ ما اے گپ ءَ نہ گوشیں کہ کجام شرتر ایں، ءُ ما اے گپ ءَ گوشیں کہ شمارا کجام دوست بی، ءُ مئے دل ءَ دوئیں باز وشیں ءُ جوانیں فنکار اَنت۔ ءُ ما شمارا اے ویڈیو ءَ ہم پیش داریں، ویڈیو ءَ ہم بچاریں، انجوائے بکنیں، مارا سپورٹ بکنیں، لائک ءُ شیئر ءُ سبسکرائب بکنیں ءُ بچاریں ویڈیو ءَ۔ ہر کجا ایں وش ءُ وشحال باتیں، وشیانی نود شما سرا ساہیل ءُ ساچان باتاں۔ ہما کہ شما فنکار ایں، شمارا گیشتر دوست بی، یا استاد عارف ءِ تہا یا استاد خیر جان ءِ گا، آئی ءِ باروا کمنٹ ءِ توکا یک خوبصورتیں کمنٹے بلکیں۔ ہر کجا ایں وش ءُ وشحال باتیں، وشیانی نود شما سرا ساہیل ءُ ساچان باتاں۔ بداریں وتی ہیال ءَ، اللہ ءِ میاریں، بیائیں چاریں ویڈیو۔ منی مادر ءِ حقیں نہ باں ڈولا، تو بمئی پہ مئے دیوار گرمیں، جنت ءِ پہ منی گیسگیں سیری۔ سیٹھ پول، لال جان، منی واجہ، تو کلام ءِ منی سوجگیں بولان، روک منی چمانی مکران باگیں۔ باہو دشتیاری دا ہٹ زاہدان، من دیستگیں واب منی منگا ءِ ہومان۔ ڈوک پہ من سیپانی سر ءِ سرجا، چک منی سارتیں گندلو بوپان۔ تانکہ جلما تئی دریائیں دلا ہاچ نبی، پہ تئی بانورا گلیں تنگائیں پرداچ نبی۔ پدا لاڑے۔